Dynnargh dhe'n dowlen hag nessa mis, mis Gwynngala, y fydh gwariys dhe Lannust an Ordinalia yn Plen an Gwari Lannust. An mis ma, yth esov vy ow sevel yn neb plen an gwari aral, ottomma Plen an Gwari Gwydhyan. Yeah, nebes ankevys yw. Pyth eus ow hwarvos y'n dowlen an mis ma? Protest war dreven. Eus re a dornysi yn Kernow? Ha sewena dhe baloresow. Hag yth eson ni ow talleth gans an protest synsys yn Truru an mis ma erbynn difyk a dreven dhe bobel a Gernow. Ottomma an derivas gans Jerry Sethir. Ass yw splann an powdir a-dro Kernow, teg ha kosel. Omlowenhewgh hedre yllowgh, drefen bos 8,000 chi omma kyns pell dhe emlow Truru. Hemm yw unn tyller glas a vydh disomdhiskwedhys yn-dann gentevyn drefen agan governans ha Konsel Kernow, dell hevel, a grys bos res drehevel chiow omma. Mes yns i res? Hag piw a vydh triga ynna? Herwydh esel senedh Steve Double, a veu govynnys a-dro dhe'n kudynnow a-gynsow, res yw dhe dhrehevel moy a jiow nowydh rag may fo chiow lowr rag tus yowynk genys yn Kernow dhe driga hag oberi omma. Yw hemma gwir? Yma tus ogas heb chiow, tus na yll gweles fatel yllons i bywa hwath yn Kernow. Tus danvenys mes a Gernow dhe kavos le dhe driga. Nyns yw ewn rag an tus a Gernow dhe vos danvenys mes a Gernow rag kavos chi. Herwydh niverow kuntellys gans Bernard Deacon, omynvroans yn Kernow re hwarva orth niver kresek a-dro dhe 4,500 den pub bledhen a-dhia 2010. Ha meur a'n dus ma a vydh dineythi fleghes, hag i a vydh fleghes kernowek. Ynter 2001 ha 2019, poblans Kernow a ynkressyas dre 71,000 a dus. Ytho, yma'n poblans owth ynkressya skon rag lenwel an chiow. Mes eus po sodhow, po klavjiow, po skolyow lowr? Keffrys hag oll an govynnow ma, yma'n kudyn a jiow devnydhys avel po kenkidh, po chi dy'gool. Herwydh erthygel dyllys yn Sunday Times a-gynsow, yn ranndir Porthia yth esa unn chi hepken o kavadow rag rent, mes moy es 300 yn rol Airbnb, hag yma a-dro dhe 10,000 chi yn Airbnb a-dreus Kernow oll. Ny yll tus yowynk affordya prena chi namoy, ytho, res yw dhedha gobrena. Mes herwydh niverow Zoopla, a-dreus an UK dres oll, an niver a jiow yw kavadow rag rent yw digressys 14% y'n vledhen ma, erbynn an niver kresek, ha gweth hwath, yn Kernow, an digressyans yw 44%. Meur a dus a lever bos lowr a jiow rag an poblans, mes meur anedha yw kevanedhys dre namoy es mis po dew y'n vledhen. Covid-19 re wethhas an studh ynwedh. Wosa bos yn-dann naw alhwedh, yma moy a dus owth oberi yn tre dre dhevnydhya an gesrosweyth. Ha Kernow re dheuth ha bos tyller yw gwell gans moy a dus dhe driga omma. Hag ow kul yndella, prisyow chi re beu herdhys uhella dres ehen. Yma eth koden post mayth ynkressyas pris chi dre voy es £100,000 y'n vledhen yw passys, yma tri anedha yn Kernow. Ny yll tus deythyek dendil lowr a arghans rag prena chi, hag yma ostys ow korfenna kevambos gans aga delghysi rag gwertha an chi po y worra dhe Airbnb. Unn bagas a dus usi ow kelwel a-barth chanj yw KMTU, hag ymons i ow protestya omma yn Truru hedhyw. Ni eth ha kewsel gans Matt Blewett ena, a-dro dhe'n kudynnow ha'n digelmyansow a via da ganso aga gweles. Pubonan a wor bos kudyn bras gans kenkidhow hag chiow dy'gool a-dro, hag yw kudyn bras. A nyns yw henna gwir? Henna yw gwir. Nans yw lies bledhen, tus a-dhyworth Pow Sows Soth, gans moy a vona dhedha, a wrug prena, wel, an treven omma, ytho pris treven a wrug moghhe. Mes hevlena ha warlena, yth esa moghheans bras prenassa, hag an pris treven yw re uhel lemmyn. An kudynnow yw ostys a yll kavos moy a vona dres Airbnb. Ytho treven rentys a dheu ha bos le. An pris treven yw degweyth an gober kresek a Gernow. Ytho yma re a oberyon Gernow trigys yn aga herri. Ha pyth yw an digelmyans dhe'n kudyn ma dhe'th brys? Yma'n keth sam governans yn Loundres ha Truru. I a yll settya fin dhe dreven nessa, ha dreven degol, hag Airbnb. I a yll moghhe tollow war dreven nessa, dreven degol hag Airbnb. Rag henna, i a yll drehevel treven a-barth an bobel a Gernow. Hag a wruss'ta gweles meur a skoodhyans rag an protest omma hedhyw? Yma meur a bobel omma. Hag yma lies orth agan skoodhya warlinen ynwedh. Splann. Prag yth esos ta omma hedhyw? Ma re a dreven nessa obma yn Kernow lebmyn. Ha res yw dhyn ni gul neppyth. Ha rag henna th'eron ni obma hedhyw. Wel, rag gweres an pyth a hwer, drefen ow bos pur serrys a-dro an studh a Gernow y'n eur ma. Eus digelmyans es dhe'n kudyn ma y'th brys jy? An kaletter yw hemma. Nyns eus lowr a dus pareusys rag gul neppyth a-dro an studh. Ya, pubonan a lever, o, drehev moy chiow, mes nyns yw henna an gorthyp. Drefen Kernow dhe vos distruys yn skon. Yma a-dro dhe 1,000 den ow triga yn ostyans goredhomek lemmyn, hag yma Konsel Kernow ow trehevel drehevyansow anfast rag tus. Nebes anedha gans teylu ha nebes anedha ow triga yn tylda. Y'n mis yw passys, Epskop Kernow a wrug areth a-dro dhe'n effeyth terrosus a genkidhow worth kemenethow yn Kernow. An govyn bras yw, a vydh governans an UK goslowes orth tus haval orth Epskop Kernow, po KMTU, po aga eseli senedh aga honan dhe wir. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Jerry. Neb kudyn arall yn Kernow an hav ma yw an niver bras a dornysi, ytho ottomma derivas gans Kam an Dreva. Malcolm Bell re gewsis ow tochya tornyaseth yn Kernow wosa nowodhow bos 210,000 person yn Kernow dres an hav ma. Herwydh usadow, an niver yw 180,000. Trethow, trevow, ha fordhow yw pur vysi. Lies gweyth yma daromdagow hir war an fordhow, hag yma gwaskedh sevur war agan gonisyow yeghes. Dell hevel, yma lost a 4 our dhe'n asrann goredhom dhe Glavji Trelisk. Kynth yw bryntin rag lies negys yn tylleryow kepar ha Tewynblustri, nebes erel a lever bos re a bobel. Ha kudyn yw. Yma meur a vysi y'n dre y'n eur ma. Ymons i war an treth. Mes ny vynnons prena koffi. Ytho, igerys yw an koffiji, dy' Gwener bys dy' Sul. Dewgh, salow yw. Malcolm Bell re amyttyas nag eus eksperyans da dhe nebes a'n vysytyoryon. Byttegyns, ev a grys bos bledhen unnik ha ny vydh an keth samm nessa bledhen. Byttegyns, y tal dhe'n diwysyans tornyaseth dyski dyskansow gans an alarm ma. Dhe'n keth termyn, Pennweythresek Chambour Kenwerth Kernow Kim Conchie re ynnias dhe Gernowyon na dal dhedha jevana tornysi ha perghenoryon nessa treven. Kam an Dreva ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Kam. Lemmyn, rag nebes nowodhow da an prys ma. Hag yma meur a baloresigow yn Kernow an hav ma. Hag dhe wir, yth esa 66 paloresik genys yn neyth. Hag yma neb bagas bras a bobel ow kolyas orth neythow a-hys agan arvor. Yn mysk anedha Melanie Frankel. My a gar an arvor ha'n mor, ha mires orth an karregi, an gonow, an reunyon, hag ydhyn an mor. Nyns yw difreth nevra, pan veu po gwynsek, po kosel, po howlyek, po komolek, po morlanow, po mordrik. Dyffrans yw pub tro. Nans yw teyr bledhen, my eth dhe gerdhes gans an Arvor Sten. Den a gewsis yn kever balweyth ena. Ha benyn a gewsis a-dro dhe baloresow yn Pennwydh. Hi a bysis bodhogyon rag golyas neythow palores. My a ros ow hanow dhedhi. Paloresow yw ydhyn teg, du ha splann, bewek ha trosek. Ha'ga neyj yw uskis sleyghneth. Da yw aga gweles. Yn 2019, y hwrug vy golyas yn ogas dhe Porth Nanven, le mayth esa neyth palores yn shaftys bal ryb hyns an arvor, le bysi. Ni a bysis pubonan bos kosel ha kerdhes heb hedhi. Unnweyth my a welas dew dhen a wrug tewlel meyn yn shaftys bal, heb prederi. Diwettha my a welas an dhew balores ha'ga theyr faloresik ow neyja a-hys an alsyow. Nyns yw an bledhen ma an keth. Yth esa dew le kosel dhymm. Onan anedha yw kales, drefen nag o an le neyth gweladow diworth tir, hag yth esa lies chokka ena ynwedh, mes an le arall o bryntin, gans gwelva attes ha teyr falores ow neythi yn fow an alsyow. My a viras orta ow tos ha mos gans boos, ha my a skrifas an termynyow. Unn jydh yth esa teyr faloresik war garregi ynwedh. Yn trist, kellys o onan an tevesik, hag onan an yonkers, mes yma teylu a beswar ena lemmyn. My a vynn orth paloresow dhe seweni yn Kernow, an tyller mayth esa aga thre dres kansbledhynnyow kyns. I re dhehwelis, mes nyns eus lies anedha omma hwath. Bryntin dres eghen yw an nowodhow an vledhen ma. Yn 2019, yth esa martesen 100 palores yn Kernow. Ytho, 66 moy an vledhen ma yw marthys. Yn arbennik pan o yeyn ha sygh ha gwynsek an gwenton ma. Mes kales yw aga hynsa gwav, ha martesen hanter anedha a wra durya. Res yw dhyn golyas orth aga neyth hwath yn termyn a dheu, hag i ow tevi ha lesa pella yn Kernow. Gwrys yn ta, Melanie. Ha nessa mis y fydh synsys yn Porthbud, Gorsedh Kernow, dell dheriv James Hawken. Yth esa towl warlena mos dhe Borthbud. Byttegyns, y fydh synsys ena hevlena. Y fydh ynstalyans a Vardh Meur nowydh, ha 13 bardh nowydh ynwedh. Y fydh henwyn aswonys dhe Gernewegoryon yn ta yn mysk anedha, kepar hag Anne Kennedy Truscott. Hi a wrug meur dhe dhanvon kanow yn Kernewek dhe'n Pan Celtic dres lies bledhen. Ha seni hy honan pan veu res dhedhi y wul. Bill Scott, an den neb a askorras an fylm ma, Diwettha Geryow a Dolly Pentreath, a dheu ha bos bardh. Hag y fydh pows glas gwiskys a-nowydh gans Tamsin Spargo ynwedh. Hi a vydh bardh awos hy ober vas hag a vri dhe'n wonisogeth ha media. Nebes pobel a wra degemeres piwasow. Yn mysk anedha, Loveday Jenkin awos hy ober a-barth an taves. Henn yw piwas yn kov Stephen Gainey, Mab Hirnans, neb o kowser Kernewek splann hag o kul meur rag an yeth ynwedh. Pyth a wrussys rag kavos an piwas? Wel, ny wonn. Bewa der Kernewek oll ow bewnans, martesen, ny wonn. Wel, my a wrug meur rag an yeth yn termyn eus passys, bos kaderyer Kowethas an Yeth Kernewek. Yth esov vy lemmyn owth oberi rag Tirwedh Pennwydh, ow korra nebes Kernewek yn an ranndir ha puptra. Drehevel kresen Kernewek, hag lyverva Kernewek, hag kewsel gans ow teylu yn Kernewek, ytho. Nyns eus meur. Na. Kepar my a leveris, ow pewa yn Kernewek. Sowdhan bras o, you know, na wrug vy godhvos yth esens i ow prederi a-dro my ow kul taklow, mes, yeah. Ha Sam Brown, awos y skrifow yn Kernewek. A pel a gasow gans an del, ow mires dres bys ledan. Ha breus anjei kepar hag el, ow kweles tremenans den. My a vir orta hag i orthiv, an bew hag an bew warbarth. Ha tybyans vyth an dhew a gyv, ow kortos chanj yn y barth. My a skrifas an bardhonek dres an gwav diwettha, ha ni yn an alhwedhans. Ha hemm o termyn pur bosek yn ow bewnans vy, awos homm dhe vos an kynsa tro na wrug vy mos dhe Gernow rag Nadelik. Awos an alhwedhans, yth o onpossybyl ragov vy dhe viajya a Gembra dhe Gernow, ha nyns o possybyl ytho ragov vy dhe weles ow theylu, ow howetha, po mos dhe weles an tylleryow usi da genev vy. Ytho yth esen vy yn ow chi yn unn dhismygi bos yn an koswik ma usi, wel, ger ow chi, moy po le, ha kerdhes a-dro, ha dismygi tybyansow bys natur ow mires orthiv vy, ha my ow mires orta i, orth an gwydh hag an del, hag an chanjyow yn an sesonyow kepar ha chanjyow yn bewnans tus. Ha pur enorys ov vy dhe gavos an gwaynyans ma. Ha yth yw enor dhe vos yn kompani kemmys tus da, kemmys artist ha skrifer pur dha. Ha my just a vynn leverel keslowena dhe bub a wrug gwaynya. Termyn Elizabeth Carne re beu pur goynt hag anusadow. Enor bras yw yn kynsa le, mes an solempnita yw hwarvos pur, pur dha, gans oll an verdh warbarth yn kylgh hag an keskerdh ynwedh. Mes ynwedh mos dhe Gembra, rag an Eisteddfod hag an Gorsedh, yn Gorsedh Kembrek. Hag ynwedh dhe Vreten Vyghan yw splann. Mes nyns esa chons dhis gul hedna pub bledhen dres dha dermyn. Na, na. 2020 hag ynwedh hevlena, ny yllis vy mos ena awos Covid-19. Pur drist ov vy. Ha pyth a via dha gusul rag Pol Hodge? Wel, dhe gemeres powes yn termyn dhe dermyn, drefen bos pur vysi sodhek a soodh Bardh Meur yn hav, mes kosel yw yn gwav, mes yn hav yma meur a taklow dhe wul, hag res yw martesen leverel na allav. My a vynn leverel meur ras dhe'n verdh oll a'm skoodhya a-dhia an teyr bledhen eus passys, hag ynwedh Konsel Gorsedh Kernow, pur, pur dha yw konsel. Hag my a wayt bos an Orsedh ow mos yn-rag kreffa es kyns. Gras dhe Dhuw y feu sawys a dhisplegyans y'n 19ves kansvledhen. Ha, kepar ha warlena, mar mynnowgh hwi mires orth an solempnita warlinen, y fydh frosys yn few war wiasva Gorsedh Kernow ha YouTube. James Hawken, ow terivas a-barth An Mis. Dynnargh dhe Gegin Esther. Wel, hedhyw yth esov vy yn splatt. Splatt ynter Eglosvreg ha Porthleven. Splatt splann yw, mes piw yw perghenner an splatt ma? Sarah Tresidder yw. Sarah! O, Esther! Dydh da! Dydh da dhis! O, pandr'a wren ni kegina hedhyw? Wel, neppyth dhyworth an splatt ma? Yeah. Oh, yeah. Dhyworth an splatt ma. Pyth eus? Wel, omma. Ottomma lettuce. Okay, nyns eus fav ledan omma. Hemm yw oll gorfennys, dell dybav. Yma diwedhes yn hav yn gwirionedh. Hou, Sarah. Eus fav dhis? Eus, Esther. O, py par fav yw? Fav ledan. Fav Frynkek? Yw. Yeah, fav Frynkek. Pyth yw henna? Frynkek ynwedh. An liw yw du. Nyns yw? Well, purpur, yeah. Frynkek, korr. Teg. Yeah, mires orth an gwenen. Bleujen an por. Yeah, yn gwirionedh. Ytho, gans fav a'n par na, dhe'm brys vy, an gwella tra yw neppyth kepar ha hummus. Hummus fav ledan. Okay. Ytho, parys ov vy? Ytho, hemm yw dhyworth dha splat, Sarah. Hag yma eghen arall dhyworth ow splat, ha hemm yw eghen rudh. Mes an keth tra yw. Ytho, yn kynsa, res yw dhymm digodha an fav. Dha fav yw glas, brav. Bryntin. O, nyns eus fav ynno. Mires orth an dyffrans. Yes. Yeah. Ytho, an resayt ma yw da gans losoweger, po gans barbacoa, martesen. Oh, bryntin. Y hyllir y dhybri gans bara po kresigow. Oh, an devnydhyow yw fav, heb mar, holan ha puber, oyl oliv, koriander treghys fin, kenin, sugen lymaval, kumin, mar mynta, ha mar mynnowgh hwi, well, sows tomm chili. Res yw dhe vryjyon an fav yn kynsa rag 10 mynysen. Ha ni ow kortos an fav dhe vryjyon, my a wra pareusi neb an devnydhyow erel. An kenin. Gweskys. An koriander. Gans neb sugen lymaval. Oh. Holan. Ha puber. Yth eson ni ow mala an devnydhyow war-barth. Ha neb kumin ynwedh. Oop. Yep, there you go. Boos kepar ha hebma, martesen yw da yn hwarvos kepar ha Bennseythen Triedna. Usi ow tos yn skon nessa mis, mis Gwynngala. Ha mar mynnowgh hwi dos dhe'n bennseythen na, gwrewgh kestava dhymm gans an ebost na. Parys yw lemmyn, mes res yw dhywgh gwitha neb an dowr ma. Lemmyn my a wra yeynhe an fav gans dowr yeyn. Hag ena ni a wra aga diruska war-barth. So, ty a wra y wul omma? Yeah. Okay. Nyns yw ledan, hemm yw pur vyghan. Yeah. Kepar ha pys. So, pan vo an fav oll diruskys, darbarys, ni a wra keworra neb dowr, ha neb oyl oliv. Ha mala arta. Gans forgh, po gans daffar tredan, mar mynnowgh. Mes nyns eus tredan omma y'n splat, ytho res yw dhymm gul dre dorn. Keworra an kenin and coriander. Ow, lemmyn, ogas dhe lin yth yw, mes moy es yw gans daffar tredan. Mes henn yw da lowr. So, my a wra servya an hummus fav ledan yn bolla gans tesennow kannas. Os ta gorfennys dha ober? Ottos. A vynn'ta blasa? Yn sur. Neb hummus fav ledan? Oh, meur ras. Wow. Oh, marthys da, Esther. Nyns yw hemma drog vytholl. Perfeyth. Perfeyth rag barbecue. Ha, mar mynnowgh, hwi a yll keworra neb sows tomm, kemmer with. Mes nyns yw da gen Sarah. So, henn yw oll rag an mis ma. Agas gweles yn Tregedna, bos lowen, dell waytyav. Pyskadoryon Kaswydh a vynn difresya aga negys. Moy es yw drefen bos yn keth yn niver hengovek ys nowydh. Res yw dhymm tomhe an sows. Res yw dhis perthi kov my dhe vos demedhys. Y fydhyn ni ow kelli oll agan gwestoryon. My a skoodh aga drefen bos tyller mar deg. Gans teylu pur war pandr'a wer. Yma hwarvos splann rag tus owth omvetya. Hag assaya dhe dreylya, mar mynnowgh. Yth erviris dhe'm chalenjya dhe skrifa 30 erthygel. Y fydh pennseythen a neb sort nessa bledhen. Gwiryow Kernow, gwiryow kemmyn. Neb unn skol veythrin yn Porthia re solempnyas sewena aga fleghes wosa i dhe dhyski nebes Kernowek. My eth dh'aga gweles. Dewskath, tron ha tros, okay? Hey, dewskath, tron ha tros, tron ha tros. Rag a-dro dhe dhiw vledhen, my re beu ow tyski Kernewek yn Skiber Meythrin yn Porthia hag yn Lannust, yn ow skol vyghan. Tros ha, ta best gens to like a school. Pen Dewskath, tron ha tros, tron ha tros. Great! Can you sound the clap? Woo! Yma an dyskadores omma hag dyskador arall a wra dyski dhe'n fleghes nebes geryow Kernewek, fatell kana kanow yn Kernewek, hag dell waytyn ni dhe gavos ha skians ha kerensa rag Kernewek. An dyskans yw pur sempel. Ni a wra kana kanow meythrin, ha my a lever hwedhlow dhyworth Hwedhel a Porth gans Will Coleman. Yma skians henwyn nebes liwyow ha niverow dhe'n fleghes, ynwedh nebes lavarennow. Da yw genev vy glas. I like blue. I like blue. Well done. An dra vas a-dro dhe'n skol veythrin omma yw, yma aga bodh anserghek dh'y wul, hag an dyskadoryon re dhyskas nebes Kernewek aga honan rag gul hemma. Is it Dylan? That is Dylan, you're right. Posek yw rag fleghes klewes yeth Kernewek pan yns i yowynk, drefen bos aga gonisogeth ha'n termyn a dheu rag yeth Kernewek. Oh, sweetheart. Pyth, okay. Stephanie? Dydh da. Which? Meur ras dhis. Your prompts. Did you say you read that? Mar pe les yn skolyow bras, martesen ni a yll gul argerdh. Hag dhe'n skolyow a-wosa, ughella, wosa henna. Gwrys yn ta dhywgh hwi oll. Ha lemmyn yth eson ni ow mires orth an oos eth lemmyn, ha Hens Horn Hellys re wobrenas jynn eth nowydh, hag ytho lemmyn ottomma derivas gans Rod Lyon. Otta ni lemmyn dhe Bryspydnyk, war an hens horn an moyha soth yn Breten Veur, tredh Hellys ha Nansygollen, dell vydh war an diwedh. An linen y honan a veu dalethys yn 1887 ha degea yn 1964. Mes an dowlen yw dhe gavos diw orsav nowydh dhe pub pedn an linen. Ni yw pur feusik hevleni, drefen bos gobrenys rag an nessa tro an jynn ethen, heb hanow, mes y sort yw Peckett 2000, 0-6-0, devedhys dhyworth neb le yn Pow an Sowson. My a gar hedna, drefen y vos jynn bew. Da yw genev bewnans hens horn. Splann yw an jynn na. Wel, ni yw pes da dhe weles jynn nowydh hevleni, drefen bos an huni kyns, res o dehweles dhe gorsav yn Pow an Sowson. So, my yw pes da leverel, an jynn ma yw brassa es an kyns, hag yma meur a dus worti lemmyn. Ottomma an diwettha tren dhyworth Hellys, tennys gans an jynn ethen nowydh. Rod Lyon ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Rod. Wel, otta ni orth diwedh an dowlen, saw unn dra dhe leverel, bos an Ordinalia synsys nessa mis yn Lanust. Eus tokyn dhywgh hwi? Govenek a'm beus bos yndella. Ytho, my a vynn diskwedhes dhywgh hwi nebes praktisyans synsys yn Lanust an mis ma. Agas gweles nessa tro. Ha tewlder war vejeth an downder. Ha Spyrys Duw a vovya war vejeth an dowrow. Ha Duw a leveris: Bedhes golow, hag yth esa golow. Ha Duw a welas an golow ha da o. Ha Duw a gevrannas an golow dhyworth an tewlder. Ha Duw a henwis an golow dydh, ha'n tewlder ev a henwis nos. Ha gorthugher ha myttin o an kynsa jorna. Take it down. Ha Duw a leveris: Bedhes ebron yn mysk an dowrow.